Salama' malambi', salama' sitammu lako kita sola nasang. Ullendu'i Renungan Harian Toraya, edisi Senin tanggala' 20 bulan 10 taun 2025. Dolo la tabasa tu jolo kadanna Puang Matua, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Puang Matua Ambe' mamase lan suruga, lan melambi' totemo ma'kurre sumanga'kan tu mintu' pa'tunduammi lako kami massola nasang. Sia lan attu totemo mamali' dukakan la umbasa, la urrangi, sia la unnannung kadammi. Tunduimokan, o Puang, Penaa Masallo', bengkan kapaissanan angki tandai patunna te kadammi, kitontong unnannungi, ondong pirika ma'din la kipapayan lan mintu' allo katuoangki. Mipamatoto'i te kaunammi la umbasa sia la umpokadai te kada maseromi. Lan sanganna Puang Yesu kirampo massambayang mati' kalemi. Amin. Kombonganna Puang Matua, iatu pa'basanta attu totemo diala lanmai bunga'na Korintus pasal 6 aya' 1 sae lako aya' ma'pe-11. Kadanna Puang Matua, diona ma'popera'ta' dio olona pangra'tasan to kapere'. Denrokomika misa' barani, ke denni misikara-karai to senga' lan kombongan, la lao ma'popera'ta' lako to mangra'ta' na to tang malolo, na tae' nadio olona to masallo'? Ba'tu tae'raka miissanni kumua iate lino la napaolai salunna to masallo' undinna? Na iake mipaolai salunna te lino, tang sipaturokomika umpaolai pangra'ta' tu apa madiongan liu? Tae'raka miissan kumua kita la umpaolai salunna tu malaeka' undinna? Ondong pissan pirika tu diona kara-karana te lino. Iamoto, iake dipaolaikomi pangra'ta' diona kara-karana te lino, la mipennoloanraka tu iannato lako to tang naala bilangan tama kombongan? Ia sia kupokadai te dikua ammi masiri'. Tae' bangrokomika misa' tu manarang umpaolai pangra'ta' tu kara-karana siulu'mi? Apa pada to siulu'komi ammi lao siparapa', ondong pissanpi tu lu lakomi to tang ma'patongan. Tonganna bang iatu iannato inang iamo mipopatalo tu pada kamu siparapa'. Ma'apari ammi tang ulla'biranri ma'taloan? Ma'apari ammi tang ulla'biranri dirugi? Apa kamu kalena umpogau'i tu tang malambu'na sia parugian, ondong pissanpi tu mai siulu'mi. Tae'raka miissanni kumua iatu to kelok penaanna tae' naumpomana' parentana Puang Matua? Da' mipusa. Iatu to ma'gau' sala, sia umpenombai deata, sia to paola bokko', sia muane diposangmatua, sia to umposangmatua muane, sia to boko, sia to maduang lako ianan, sia to pa'malangoan, sia to mannura', sia to pakira-kira, mintu'nato tae' nala umpomana' parentana Puang Matua. Den dukakomi pira-piran bongi susito, apa mangkamokomi dibasei, sia mangkamokomi dipamasero, sia mangkamokomi dibilang masero tete dio sanganna Puang Yesu, sia tete dio Penaanna Kapenombanta. Padamo malambe'na pa'basanta, maupa'ki' sia rongko'ki', ke tontong tabasa tu kadanna Puang Matua, tatontong umpogau'i lan mintu' allo katuoanta. Iate kada mangka tabasa dipakondi' lan misa' kada tu nakua, urra'ta' kara-kara situru' kakinaanna Puang. Memutuskan perkara dengan hikmat Tuhan. Siulu' tu dikamasei lan Puang Yesu, biasa den kada dirangi nakua, wai lan busso anna tise'go'. Battuananna, konde-konde bang anna den te mai apa disipekkai, lan raka tananan dapo', lan pa'rapuan sia lan kombongan. Kasipekkan susito mai parallu dipasipolean, da'an nabu'tu tu kasisalan. Na belanna den tu tau natumang kamakarrasanna, sae lako siparapa'mo lako to ma'paolai salu, lako raka to ma'parenta, lako raka ada' lan lu tondok. Den duka pepasan kakinaa kumua, iake siparapa'mokomi lako to ma'paolai salu, indemoto tu biasa dinai sitauan. Battuananna, dipalosongmo tu apa disipekkai, anna iatu kasiulangan lan raka tananan dapo', lan raka kasiumpuran rara buku ba'tu lan kombongan. Siulu' tu dikamasei lan Puang Yesu, lan te pa'basanta ma'pakilala te rasulu' Paulus lako to Korintus kumua, iake denni tu apa misipekkai lan lu kombongan, melo ke dibukai lanni kombongan, da anna den siparapa'. Parallu dipessalai tu ussorong kara-kara lako to ma'paolai salu lan kaparentan, belanna iatu dianga' lan pangra'tasan kara-kara iamotu kamaloloan. Na umba la nakua bu'tu tu kara'tasan umpenggaronto'i kamaloloan, ke iatu to ma'paolai salu to tang ma'patongan? Senga' mito, iatu atoran napellesei tu pa'paolaian salu lan kaparentan, iamotu sukaran lino, tangia sukaran umpa'budai kasiuluran situru' katongananna Puang Matua. Lan aya' annan pa'basanta dipokada kumua, apa pada to siulu'komi, ammi lao siparapa'? Ondong pissanpi tu lu lakokomi to tang ma'patongan. Siparapa' sia umpopera'ta' kara-kara lako pa'paolaian salu, salian dio mai kapatonganan, inang la umpabu'tu kasisalan kapua, sia iamo la umpoka kasiumpuran rara buku, sia kasiulangan lan kombongan. Iamoto siulu' sola nasang, sipatu dibukai melo te mai kasipekkan, situru' kakinaan, sia kamaloloanna Puang, anna urungan umpabu'tu kasialamasean. Kamaloloanna Puang iamo mebaa lako karapasan sia kamarampasan. Amin. Maikomi ta pole massambayang, ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang Matua, mangkakan mitundui melada' lan mai sukaran alukmi, ullendui sura' madatummi. Kipatongan kumua iate kadammi la umpamatoto'kan untingayoi mintu' a'gan katuoangki, kipatongan kumua lan katuoangki pembuda-budakan tu tang sialamase, iamoto bengkan kakinaan, sia da'ikan urra'ta' kara-kara situru' kakinaan lu dio mai kalemi, o Puang. O Puang Matua Ambe' lan suruga, na lan attu totemo la kipana'ta' sia la kiangkaran tu pengkarangan mangka mipapassanangkan lako kale simisa'-misa'ki. La lan liu tananan dapo'ki, la umba-umba minai, tontong kami urrondongkan, o Puang, mipassakkekan sola nasang, iatu anak-anak mikamaseangkan, tu lan kaloboran passakkei, tu lan kapassikolan benni kamanarangan, sia iatu lan marassan undaka'i tu jona pa'jaman bungkaranni lalan, ammi tontong tundui, sia iatu mengkarangan pabatta'i, o Puang, mitundui, anna tontong mengkarang situru' lalan pa'poraiammi. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kipassambayangan duka tu mintu' to matuangki, tu lan kamatuan, benni kabattaran, sia kapatonganan anna tontong ussorongi tu jona batang kalena. Ambe' mamase lan suruga, kitontong duka kipassambayangan tu jona tondokki, sia to ma'parentaki, benni kakinaammi, o Puang, anna parentai te tondokki, angki tontong manaman umpudi sia umpakala'bi'komi, o Puang. Ambe' mamase lan suruga, tontong kisorong tu katuoangki lan allo totemo, sia lan te attu la kipato lako, tu mini umbempakan tu jona katuoan, angki tontong massorongan mati' kalemi. Mipagarri' tu jona sala budangki, mipagarri' sala budangki, ma'tete lan Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin. Padamoto tu kadanna Puang tanannung lan attu totemo, salama' lako kita sola nasang, dennopa tatontong matoto' lan te katuoan nakamaseangki Puang Matua. Salama' melambi'.